Ka wati kutjupa nyinangi Godaku tjukurku ninti puḻka, munu paluṟu pitjala tjapinu Jesula, "Nyaalkuṉa ilkaṟikutu ankula wanka tiṯutjara nyinanytjikitjangku Godala miṟangka?" Ka Jesulu watjaṉu palula, "Palu Godaku tjukurtu nyuntunya nyaa nintini nyuntu kuliṟa palyantjaku?" Ka paluṟu watjaṉu, "Wiya, Godalu panyalanya wangkangu nganaṉa palumpa puḻkaṟa mukuringkunytjaku kurunpa winki. Munu piṟuku paluṟu wangkangu nganaṉanya aṉangu uwankaraku mukuringkunytjaku, panya nganaṉanku walytja mukuringkunytja puṟunypa. Utila aṉangu uwankaraku mukuringama." Ka Jesulu watjaṉu, "Palya palan tjukaṟurungku wangkangu nyuntu. Palu puṟunypa mukulya tjukaṟuru nyinanytjatjanu ankula wanka tiṯutjara nyinaku ngura ilkaṟingka." Ka watjaṉu wati panya tjukurtjarangku, "Palu aṉangu nganaku tjanampaṉa mukuringkuku?" Ka Jesulu nyanga palunya kuliṟa tjukurpa wangkangu palula aṟa nyanga alatji, "Wati kutju anangi Jerusalemalanguṟu Jericholakutu. Kaya wati tjulyalpai tjuṯa kumpiṟa nyinangi iwarangka itingka, munuya nyangu wati panya kutju pitjanyangka. Ka wati paluṟu ilawitinnyangka wati panya tjulyalpai tjuṯa palulakutu ngalya-wirtjapakaṉu. Munuya palunya pungkula mani ulytja tjuṯa kuḻu mantjiṟa wantikatira anu. Ka iwarangka pika puḻka ngaringi ilunytjikitja. Ka wati kutjupa inma kanyilpai iwara pala palulawanu anangi munu pitjala nyangu wati panya palunya pikatjara ngarinyangka, palu nyakula wantikatira kaṯakutjara anu. Ka piṟuku wati kutjupa timpulangka waṟkaripai iwara pala palulaṯu pitjangi, munu ngarinyangka nyangu, munu palu puṟunytjuṯu nyakula wantikatira kaṯakutjara anu palunya alpamilantja wiya. Ka ngula wati kutjupa malikitja pitjangi ngura kutjupitja Samarianya nguraṟa tangkiyitjara, munu paluṟu nyangu, 'Awa, wati nyanga iwarangka itingka ngarinyi pikatjara-manti, wanyu kaṉa nyawa ilangku.' Munu palulakutu ma-pitjala nyakula nguwankuringu munu uwila waina kuḻu tjunu palumpa pikangka, munu raiki wiṟungka karpinu. Munu palulanguṟu tangkiyingka utitjuṟa katingu waḻikutu, munu piitangka ngaritjuṟa palunya rawangku mungangka kanyiningi. Munu mungawinki paluṟu wati waḻi kanyilpai mani ungkula watjaṉu, 'Ngayulu kuwari ananyi, ka nyuntu kanyinma wati nyanga palunya. Mani nyangatjaṉanta unganyi kanyintjaku. Munuṉanta ngula maḻaku pitjala nyuntunya piṟuku ungkuku palunya aṯunytju kanyinnyangka.'" Ka Jesulu tjukurpa nyangatja wangkara wiyaringkula watjaṉu wati panya tjukurku nintingka, "Yaaltjin nyuntu tjukurpa nyanganguṟu kulini? Yaaltji walytja mulapa wati panya pikatjaraku?" Ka wati panya tjukurtjarangku watjaṉu, "Panya kutjungku palunya alpamilaṉu malikitjangku, pala paluṟu kutju walytja mulapa." Ka Jesulu watjaṉu palula, "Uwa, ka nyuntu ankula pala palu puṟunytjuṯu aṉangu ngaḻṯutjara alpamilanma."